Zan ɖe din bɔ nu nyɔ mɔ, zan ɖe din nu ko sɔ gble, onu gblegble na Guépards lɛ mɔ, bɔ winya ɖaxo wɛ e ɖu. L'Investigateur wɛ ɖo mɔ ɖɔ, bɔ a nyɛ ɖɔ mɔ lɔ egbe basi azan gban-nukun-ɖokpotɔ, azan godotɔ oxwe lɔ tɔn ni yɛ, bɔ a nyɛ ɖɔ mɔ lɔ azan yi wa yi din ɔ, oxwe yɔyɔ mɛ wɛ mi na biɔ. Bɔ xojlawema e wa agba mitɔn ji to afɔnnu egbe lɛ, mi na ze ye do oto mɛ na we, a na sɔ mɔ oyɛ yetɔn kpɔn. Bɔ L'Investigateur wɛ wa yi bo yi kpɔn Guépards lɛ ɖe to bɔlu xo gbɔn mɔ, bo wa ɖɔ o yo singavi lɛ, winya wɛ ye do Guépards Benin tɔn lɛ mɔ, sigba ye ka ɖe ta tɔn bo yi akpaxwe awetɔ e nyi huitième de finale. Bɔ La Tempête Info wɔ, e jo bɔlu xo do bo wa yi kpɔn otoxoɖiɖɔ sin alio ji, bo wa mɔ yo ɖe nyi gbɛtɔ e ɖo zinzin do oto e ji to oxwe mɛ lɛ, e ɖɔ ye mɛ ɖokpo ɖokpo o kan ɖe. Awo wɛ e ɖe yɛ etɔn lɛ do fi. A na mɔ togan Patrice Talon, a na mɔ ɖɛmɛnu etɔn lɛ sukpɔ sukpɔ, a na mɔ yo ahwangan lɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, Candide Azannaï, a na mɔ CRIET sin gan, a na mɔ Olivier Boko, a na mɔ Pascal Tigri, Kemi Seba, ye sukpɔ bo gege. Enyi a xɔ xojlawema lɔ, a na mɔ ɖokpo ɖokpo yetɔn lɛ bo na mɔ nu ɖe ye basi lɛ. La Nation wɔ wa yi kpɔn Vodun Days zin, bɔ a mɔ ɖɔ xwe etɔn din ɔ, e do xia ɖɔ Benin e zin han ɖo akpaxwe nu mɔnkɔtɔn tɔn. Bɔ Fraternité wɔ wa to ɖiɖɔ ɖɔ ohlɔngan ɖe gbɛtɔ na do ɖo o nukɔn yi lɛ, e tin to Fraternité egbe tɔn mɛ. Bɔ Le Télégramme wɔ wɛ wa lɛ kɔ bo mɔ Guépards lɛ mɔ, bo ɖɔ Guépards lɛ din ɔ, winya godo din, Égypte wɛ ye na kpe xɛ din to ozan ɖie, wɛ ye wo yrɔ ɖɔ huitième de finale. Bɔ e wa ɖe ɖɛmɛnu Soumaïla Sounon Boké tɔn do fi ɖe, bo wa ɖɔ mɔ lɔ ohwɛ etɔn din lɔ, osun ɖe mɛ mi na biɔ din tlo din sin azan atɔn, wi atɔntɔ gbe wɛ ye na ɖɔ ohwɛ etɔn mɔ. Visa Info wɔ su e wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ Guépards lɛ din ɔ ye ɖu ago, sigba ye wo yi huitième de finale bo na kpe xɛ Pharaons Égypte tɔn lɛ, bo wa sɔ ɖɔ mɔ lɔ o yo ɖɛkpɛ nɔ srɔ alɔ na mɛ bo nɔ yi kwɛ, bɔ ye yrɔ ɖɔ Étienne Marin, e jɛ gan mɛ mɔ, alɔ jɛ e go. L'Emblème e wɔ wa to dido xia ɖe mɛ lɛ to oxwe ɖu gbɔn. Matinal wɛ mi na do kli ta na, e ɖɔ oxwe ɖuɖu, oxwe yɔyɔ to Kutɔnu toxo mɛ, mi na mɔ ɖe mɛ lɛ to awuwle gbɔn, ɖe ye to nu sɛ ɖo gbɔn, gbigbɔ sin akpaxwe kpodo otoɖiɖo kpo to ohwɛndo lɛ mɛ. Bɔ mi na ɖɔ na mi kpowun ɖɔ mɔ lɔ oxwe wɛ wa mɔ, ɖo azan godotɔ oxwe lɛ tɔn, oxwe wɛ e nɔ nyi na ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ. Kpɔn 12 wɛ mi na do mɔ xojlawema ege lɛ xɔ to agban ji, bo na ka sɔ mɔ ye kpɔn to okan madame atitɔn lɛ kpo kpakpata ji. Bɔ mi na ɖɔ na mi kpowun ɖɔ mɔ lɔ ni zan mi ni bo kudo oxwe.